Низ болаш хила дезаш хиннад тайпа гӀала дӀайолаеча хана. Йолаяь шу далле йисте яла езаш хиннай. Цо хьахьокхаш хиннаб тайпан низ а, барт а. Ца йоалае цигга болх соцабеш хиннаб, гой, дӀара цхьайола гӀалаш. Шу далле етта ца йоалаш йиса я уж, бухь бетта тхов тилла ераш мо йоацаш, царел башха-башха лохагӀа ераш. ГӀала дӀайолаечар шоай доалахьа хила безаш хиннаб бетташ бола 40 етт. Моттиг белгалъе, цигарча нахаца барт болаш дӀаболабеш хиннаб болх. ГӀала йотташ хиннай дукхагӀа йолча хана сонка тӀа. Цхьан оагӀорахьара мара тӀава моттиг хургйоацаш, дагадеххача хана моастагӀчоа тӀава атта ца хилийта. Нагахь мо лоамашта гаьна йоацаш йогӀе, сонка бухье йогӀаш хиннай, лоам тӀара чуйоагӀача хара Ӏаткхетале босагӀа е хьача, е дӀача гӀоргйолаш. ГӀала йоттал моттиг хий оттаргдолаш нийсъе, 40 аттагара яьккха шура Ӏойотташ хиннай цига. Шура Ӏочуйе, гӀала цига еш хиннаяц. Из Ӏочуяр кӀалхара моттиг чӀоагӀа ца хилар белгало хиннай, Ӏочу ца йоаеш ете, гӀала еш хиннай. Хьакха кийчбаь Ӏобуллача кхерах юкъерча устал мах болаш хиннаб. Гаргарча наьха бокъо хиннай гӀала еча наха новкъостал де. Найц воагӀаш хиннав ший таронга хьежжа Ӏодахка мара ца дезаш кийчдаь тӀой а дахьаш. ХӀанз найц кагий хӀамаш а ийца, устижарий болча вахар мо гӀулакх хиннад из. Иштта йиший воӀ воагӀаш хиннав, моллагӀа кхыйола хӀама яхьаш. Мархал кийчбар а хиннад лоархӀаме. Эггара хьалха нийсса шура йотташ хиннай, тӀаккха фуаш Ӏочутувсаш хиннад эшача боараме, цул тӀехьагӀа гӀум а, кӀира а тохаш кийчбеш хиннаб мархал. Баьбаьлча пхьар ший лакхал пескаца хьалъайбича, маса ца хадаш, урагӀа ба безаш хиннаб мархал. ТӀаккха мара отташ хиннавац пхьар гӀала йотта. «Иззал дукха фуаш мичара дахьаш хиннад цар?» — хаьттар цхьанне. Цу хана лоам дукха акха котам а, боабашк а, кхы оалхазараш а хиннад. Ӏуйрийна араваьлча юстарча моттиге баь дукха фуаш дадаш хиннад. ГӀала йоттача наха лаьрхӀа йилла ха хиннай, малх хьалбаьлча, айлуш ахангахьа кхаччалца. Цу юкъе кхувш хиннад балха эша фуаш гулде. Цу ханналца кхыча наьха бокъо хиннаяц уж лохьде. Цул тӀехьагӀа массане бокъо цхьатарра хиннай. Бакъда, дилла бокъо хиннаяц фуаш лохьде. Оалхазарий деба а ма дезий, цу гӀулакха а техко еш хиннай лоаманхоша. «Из дӀаара яр фий?» — хаьттар цхьаькхане. ЗӀамиго котаме бу миссел хила тарлуча, гӀалий мо лакхе баь тхов болаш, корашта меттел кхера хьал ца ботташ йита моттиг йола, цӀалг мо гӀишлонга дӀа а хьекха. «Малхара каш да. Из-м хиланза даргдоацаш а хиннад. Хезадий шоана, ваха гӀала йийцан, вола каш дийцан оалаш. Венна саг мерча юкъе а веле дӀачувуллаш хиннав цу чу. Каш деш хиннад лаьрххӀа долча кхерех. Доахал, шорал, лакхал хулаш хиннаб ший боарам. Из доккха, зӀамига хиларга хьежжа, боарам болаш, деча моттигашка хьежжа, оагӀув нийсбаь дуташ хиннад кораш. БоагӀача тайпара мух чуарабаргболаш. Иштта даьча каша Ӏовилла саг ца талхаш, хьаж ца кхеташ, юхе гӀолла водача сага новкъа воацаш, вокъалуш хиннав. Баха моттиг дукхагӀа яр кхера хиларах а, кӀаьда лаьтта кӀезига хиларах а, хиланза даргдоацаш хиннад малхара каш. Цул совгӀа цар динца а дуздан хиннад из. Дийнахьа сарралца дукхача тамашийнача хӀамашка а хьежа, малх чубузаш тӀаргамаш наха мел хий ийдача хьаста тӀа нийсбелар уж. Хи тӀа баьхка мехкарий бар цига, акхарий сайдиг а ийца, мехкарий шоай хий эца эттар. Боккъал хоза кийчбаь бар уж, тӀадувхаш чохаш, тӀатохкаш шифонаш, когашта ювхаш пашмакхаш. Юхерча метте болхаш шоаш кийчлуш гӀирсаца бар мехкарий. Кагийча наха мехкарашца хоза эздий бегаш болабир. Рустема аьлар: «Ӏа, маьрша хьаста яьккха, ма дукха наьха вахар ираз а хиннад хьо бахьан. Сабаб бий хьогӀ иштта аьттув», — мехкарех йоккхагӀа йолча йоӀа аьлар. ЗагӀе йийла а ена: «Хьалаха беза аьттув, хӀанз хьо санна Ӏохайна а ца вагӀаш». Ше из аларах эхь хийтта хургдар цунна, йоӀ цӀийялар. Гурийна михо иштта а цӀийъеш цунна юхь тӀа хоза товра из. ЗӀамсага аьлар: «Наьсарера ваьнна укхаза-м венав со аьттув лехаш, кхы фу йоах Ӏа сога?» «Иштта дале, сона хеттача тайпара доацаш хьо-м къахьегаргдарех хиннав, Дала аьттув боаккхалба хьа, Ӏайха хьегача къинга хьежжа хьайна товча тайпара. Тхогахьа доагӀий шо, мехкара доаца хьаьший? Оаха дезде тӀаэцаргда-кх шо». ТӀаккха кӀудал белаш тӀа ийца, хица йолаелар из ший нешарашца. Рустема лохаяьча оазаца сага хазар кхераш мо аьлар: «Каста го а тарлу вай!» ХьалхагӀа мо хоза йийла а ена, йоӀа аьлар: «Из ах дош мара дац, хица дулл шо, нах бахаш моттиг я шоана тхогахьа, наӀараш шерра йийла а я, зене ца воагӀачоа, иштта воагӀар юха а тох оаха». Мехкарий а, кагий нах а белабелар, гуш дар йоӀ айхьаза а, хьаькъале а йолга. Шорттига тӀехьакхайка, кагийча наха хьалхаваьнна лелача Лоаман-Кхас аьлар: «Со магӀарча юртара ва, сона ца вовзаш наггахьа саг вац укх лоам, бокъонца бехк ма биллалахь, хьан я хьо, цӀи мишта я хьа?» Хаттара жоп ца луш, йоӀа аьлар: «Даьла шоай оаш ма биллалаш бехк сел хьакхашта тарча къамаьлах. Укх деношка таьзет дарий шун юрта?» ЗӀамига саг корта лостабир, цхьан хӀаман ший бехке волаш мо эхь хетта, йист ца хулаш. Цунна хета а хетар кӀезига шоаш бехке, къаьстта ше. Кхоачаш таьзет дӀадаьнна а далле, фуд акхар леладер алар кхерар из. Уж уйлаш цунна чутайсар йоӀа даьча хаттаро. Таьзет кхоалагӀа ди ма дий таханардар аьнна, ше-шийца из бехказа воалаш ший уйлах ваьккхар йоӀа баьча кодамо. «Анас я со, Кондар яхаш а я», — аьлар цо. ХӀанз шийна дагахиннар йоӀа ца аьнна, паргӀатваьлча, Лоаман-Кхас аьлар: «Дика боаца, Алташ яхаш воша а вий хьа?» «Ва», — аьнна, корта лостабир йоӀа. «ХӀаа, тамаш яц Ӏа къамаьл хьаькъалца дар. Мичахьара яьннай ховргдолаш я, саготал алац лоам, хьанехк наькъан мо ала деза дош, шун ков цӀи а яккхе». Уж ба а бар нахаца товргбола мотт лебе ховш. ДӀахо Лоаман-Кхас аьлар: «Таьзетера цӀабаха баьнна нах накъабаьха доагӀар тхо», — тӀаккха кӀезига сабар а даь тӀатехар: «Шоана гаьна боацаш, шун гаргара хулаш шу чу бах са. Цхьа кӀира яхар мо ха яьлча, юхадоагӀаргда тхо, хьаьший баьхкаб аьнна хьайга саг воагӀе, цига хьа ца йоагӀаш ма Ӏелахь, хоза сакъердаш дагӀаргда вай». Йист ца хулаш йоӀ яхар, Лоаман-Кхас ший новкъосташта юхатӀавера, цигга Рустема аьлар: «Дикача наьха хулачоа тара да цун гӀулакх, из йолчун ваха а мегаргвар». «ХӀаа, йоӀа корта баргур баьккха хургба хьа», — кагий нах белабелар. Лоаман-Кхас аьлар: «Цига даха йиш йолаш да вай, из йоӀ ераш сона бовзаш ба, хица вай хьоашалгӀа даха мегаргдолаш. Шо раьза дале, гӀулакх даьлча, шо цӀадахале, юха а даьхка, мехкарий тӀа а бийха, сакъердаргда вай цхьаннахьа. Саг йоалае езаш кагий нах хургма бий вайца». Дийнахьа сарралца уж лувш а, цар сакъердаш а, цхьа дош ца оалаш дийнаш, Сабар аьлар: «Дера ва тхо ше мел вар-м саг йоалае езаш, геттара бакъахьа да-кх». Новкъостий гӀо-гӀогӀе белабелар. ЗӀамига саг царех бехк боаккхача хьисапе аьлар: «ЧӀоагӀа ма дийла, куц дац вай». «Хьайла, — аьлар цхьаькхане, — бага беллача пӀелгах цайт тохаргьяц аьнна хетар а, мишта корзагӀваьннав мехкарий бӀаргабайча». «Вита оаш, — аьлар цхьаькхане, — дукха ца лой а, ше оалар меттахьа-м дера оал, шек ма вала хьо, саг даха мара цӀа-м дера вохийтаргвац вай хьо. Ай, моцӀ эккха хьа бага», — аьнна, чам болаш шорттига велавелар Сабар. Сабаре а, сатийна а хиларах, саг йоалаю ха тӀехйоалаш латтачох тара вар из. ЗӀамига воацилга а хоалора сибатах. Дагахьа чӀоагӀо йир Лоаман-Кхас: «Цу Дала аьннадале, хьона саг йоалае сайна мог новкъостал де», — аьнна. ТӀаккха цӀенгахьа везар из ший новкъосташца. Пхьера хана хьалкхаьчар уж Лоаман-Кхазарг. КӀаьдденна а да, Ӏуйре гӀовтта а деза, кхоана денз бе безар тоъал болх ба, хӀанз сарахьа бакъахьа да, аьлар Рустема. Кхы хье ца луш, хӀама а кхелла Ӏобийшар уж.